Mürü kakatsa bu mükamo. Mi po na katolüji mo ba. Ala, küzü po küzü gari ba ala da. Süsü uco mo. Di bino küzü hi zü hi. Kümülü tho le küzü hi zü. Süsü tire mo aphi meje u kümülü püshi. Mo u CBCC shi u phi meje pü ordained minister tino. Ce sü ceyoko hi küsü küve thi bu mo lü zü sü. Chal hüshi lo shi zü sa i vo no lü küsü sü do. Noko ce le kümha chi do shi zü sa a chi hi ne. Chal hü zo do shi, zü ni sü chal hü zo do shi zü sa i vo. Sü ce pü pü mo ve. Mo chi va po chal hü sü küsü sü no po sa i o shi küsü sü. Mo i tha süsü u area ce youthmi ko ce noko ce süsü a zü pra sü. Mo süsü na le mha pü tsü ku küta pa mo. Adam ni Eve ni kürüzü mediator zü vo hi ra sa. Ire, marriage de kuni, marriage de la mediator vo hi na. Ile, mediator zü vo hi na sa. A sü thu jo pü mo de me. Mo thu jo pü küto süsü. Mi pu na ke sho thi sü jo pü ke süsü no le. Sü ye le thüma ke pü zü hi no ce sü ce ne, thü pu pü sü dü family pü sü dü zü. Mi pu pü tso do. Mi mha mütü, apo da pu no rhü küba ce chi sho lesü zü, chi sho thom zü zü, wedding card zü le. Mi chi se le ala sho ka ce le. Chi sho lesü zü le, chi sho lesü zü le. Ma apo da pu hi, 25 za yi se lü ta yo. Chi sho lesü pu no si bai. Mo, mi mütü ce sa cho de, pu vo da le, süsa, zü zü ne mo no, ha khi zü ne mo, phe jor da zü sü mü le go le. Sizü na mo, u sü mi zü zi ceyo thi, ce mi hi bu kümüre thi u ce jo mo tre zü sü, ce sü ceyo thi, sü zü sü ju thüma ka tro süsü na, tho müdo thi ceyo thi da zü kro ye le, süzü hi de. Ano kümürü tho le, noko tha office bearers ko vo zü, thi pü sü mi kai sü ma sü le. Süzü no kümürü tho le, no le thi küzü hi, thi zo ve do tho süzü lü ba. Süsa, ce sü ceyo hi, mütü ko seva de ko tha global village pü le lhü zü na no, mu tsü u zho tü zü ngo ho do zü sa, u külü zü kümha rü do zü sa, no i zo do lü mo shi, i zo mo shi, sü zo, sü ji zü, süsü lü mo, a zü sa zü par da do mo, ye. A nu i zü pra zü, no discolor, u nu ka discolor da le. Ni mo mo shori da le. Ye, oko sizo da zü mo. U tho chi vo chi. Mo sü u mo dozo mo süsü zo. Ale, huno teno i mo tsu te hüpsü du ho tsu bingi da. Teno i mo tsu te sü du sü tsu bingi da zü kal hüsi zü ba zü süsü mha pü tso mo le, süna süzü lü de, ale süsü lü. Mu di pü bi no, thüpumi pü, thünomi pü, küzü küri da, zü hi lü hi, noko tho lü pera sübi. Thüma kükro no u nü zü süsü pera lü da le, süsü na ala bu küzü küri zo mo da zü le, süsü ba. Sizü na no, di pü quality, di pü quality pü kara tho thi da. N ce mi thi küto yo, no pü thi küto yo, pü di pü quality küba süsü pü na kara tho thi da. Süsü n künü tho. Süsü lü ra mo zü sa, thüma lü pe ye ka da zü sa mha pü do ji. Thiyo ho le. Sizü na di pü quality, quality di pü küba süsü kara tho shi da, one, two, three, four. Sübi zü pü tho mo süle, lü mo süle. Süzi no, ba ta zü sa, ni je po küsü bi, uko zü ce sü küba no, u tho, unü phi mo shi. Quality süsü ba tsü sa, lele unü mo. Ile. Ye. Hako the bu ya je shi zü se. Ile. Hako the bu no. Noko ye yi kam thola, anü zo ma ni kri zü. Zo, ce zü lo lü küve tho da tho ya lü de le shi de. Ye, shi zü quality ba ta tsü sa süsü di da, mo süsü lele unü vo de. Ali thüma lhü no küde ta zo ta. Thüma lhü hi u küde ta to. No ko ye ma rhe lü zü ngo. Na chi mi ne hi zia zü cho lhü hi bai pe thi vo ta sa u lhü zi ta shi zi le. U lhü küve thüma ya la, u lhü küsü tho shi ta zü u kam zo mo shi zü sa le. Shi zü ba, shi zü na u lhü zo zü lo süsü pü se ve ta. Ali süsü pü kra tho ti su le. Shi zü na quality. Dipü ta süsü? Süsü lü mo sü va. I ce co, i thüno i do zü ce, i tho mpe zü hu li zo. So pe, kümünu pü se tü shi le, born again. Kümünu pü Jisu Khrista yi pü kala ke yo thi tü da shi de, süzi zü thünomi süzi zü pü yi do. Süsü lü no süsü lü da. No süsü münu küsa la küta born again thüma pü süsü. U tho ko pü bi lü bo de, ko bi de ali born again küta, süsü münu küsa la küta süsü pü sü no, sübi zü pü sü no, cemi chin sa le süsü no, süsü thi. Künali zo, like-minded. I hi bi vo ni sa le shi zü süsü, u külü küza sü no, sülüsü, u külü sülüsü vo sü sü. Vo kümüza lü shi, thüno hya zho vo ni sa do, thüpu hya zho vo ni sa do, mu u külü sa, ali zho ta zü ce, küzü ve lhü mo ve. Shi zü na, u külü, kümha küzü, goal hi zü ba, hi zü lhü phe ni sa ba, süzi zü, süsü pü, küza mo sü zü, süsü ba. Sülüsü u külü kürhü da. Sita zü sa kümüza struggle shi shi unü de. Ri künani u külü kürhü no same goal. Sülüsü ta zü sa küthügu. Kümüzhe küthügu. Süzi zü unü zü sülüsü struggle shi shi unü da zü süsü ba ya, süsü na no. Quality hu, hi bi zü ngo zo süzi pü cemi thi do. Hi bi zü thüma hi bi zü pü ngo zo süsü pü sü na no pü thi do shi mo. Eno mi kükro ma u vision pü ba mu, target pü ba mu. Sa u po ne ko no, u pozu ne ko no, zü kam thi zü no. Zü official thi zü no. A nu pü zü cemi hi vo do. Süzi no, u nu pü sü cemi hi va. U nu süsü no officialmi pü ce vo. Süsa po zü, ce zü le. I officialmi ce hi vo zü na job pü nha ya künü pü ngo. Süzi no, thünomi pü süzi no, home visitation ta vo zü ce süzi po de. Uno pü tüson ha mü zü. Job pü nha künü ngo mo, a life le. Süzi no po de. Ani süzi zü no ko thünomi ko shi, thüma zü zü, mo i quality hi bi zü pü ce vo ni sa le shi zü ba mo zü sa. Lhüri mhane zü sü ce vo ni sa le shi vo ngü vo. Mi cemeri bi ngü da küta kütroi ba he le. Ye. Tsüna cho ba ngo die tho le. U külü le unü mo küta. N thüma hi unü le küba. Tho kümüzhe shi unü le küba süsü u künü tho zü se le. Shi zü na quality süsü li sao thi o. Ve do tho. Mo dipü pü, u quality hi bi zü pü. Thüma opera unü da zü sa kaho pü shi shi Ukraine po ta zü. U ler mo tru ro ngü shi, süsü ne lem pe ve küta zü le zü si le. U vo la kha do phi u nü da le pa zü si le. Sa sü küti du. Sü do pü ce zü de sa künü thola di zü si sen de. Ale quality lü ra de. Di pü quality, quality di pü sü no, hi bi zü pü a cemi chin sa le chi zü süsü lü ra. Hi bi zü püsa no putin sa le shi zü sü lira mo zü sa. Unira küta sa sü dalin che shi sa sü na küve tho ngi de. No unira ba küta, unira küta sa süsü küta tü ba mi mu sü li po su ho. Ile. Ale quality chira eno, quality sülira eno, phuzü sa, uzho tüzü, mu sü zütho kar thisha mo le, tsi hi sü zütho kar thisha mo, hako tüje sü mo, ba di le, zütho kar thi le, ye, che yo chi da to, zü tü mo no vo da zü che, zütho kar thizo, ano sü, u külü kümha da zü, süsü na kümüza le, pethi na tsi shi zo zü süsü mha pü problem zo mo. Thünomi ko soft ko zü na no thünomi ko thüpumi ce sürho mo shoko. Cho pünha lo utru ne tü ce no thüpumi tho mha kürü mu tü chi zü na thünomi na tsi gu mo sü. Süzi li tsi hi mü tü hi kümha khrü lü küta ce thünomi sürho mo shoko thüpumi mo ku zü. Süzi thünomi thüme mo shoko ta thüpumi sa müzü küta zü death rate global he shi pe zü ce siya zü na no. Pethi na tsi sür he phi zo mo shi ve. Mo, utho tütse küna sü, thüno tho pethi de, sü da pü pethi de, thüpo tho pethi de süsü mha pü zo mo, ale quality u jo da zü sa. Süsü kümüza sülü shi ya mo tho. Hi zü ye, süsü, lüva ho mo, po küva bi no, Teen sü 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ce zü teen tü teenage. Ile. Teenage shi hi thüma züve se. Eli teen tü lü sü mha pü ba mu zü se. Storm and stress. Ile. Tür tü thakar ha küzü bizo zü tü bülü zü sü di tü bü, di bizo sü lü mha pü po sü le. Za teenage sü mha pü mo nge. Sizü na no teen tü sü tü lü hi pü vo tsa mu nye thi shi tü da ve, ve mo da ve. Uko pü tho mature küta tü lü ba. Sizü na no, ce sü ce yo thi küzü hi shi, pe thi küta no, ce sü ce yo thi zü sa ve küa zü. Mu ce zü lü hi pe küba, vo Japan bi zü ko zü, vo Italy zü bi zü ko zü, pe küsü ce sümüri sa co, sümüri mu sümüri sa co, mu tro zü. Sü ce sü, ngo ba mu, uko generation pü, thi küba generation pü sü no, ce sümüri pü generation pü thi ba. Sizü na 30, 29, 30 yo co ko zü, thünomi thüpumi tsü don, sürho küta mo, tsübi tsü ce ko tsü shi, ce sü ce yo thi kuli zo, u tsü u ne shi mature ku do va, mature ku do va, mo li zo, u ngo bra mütha, küsü küri tsü bi küta ko tsü, u ne ko mature mo ngi le, mature mo ngi ho, mo uko, süzi tsü ngo a tsü na, ce sü ce yo hi, lü zo de mu küma tho ce yo thi de, mi sü da na küsho thi süsü le khu na, süsü na, sü sa thüzho tsa ku de shi zü ba mo. Ale u po zu külü, i thomi külü süsü küse i no, pika shi zü zo shi, pika tra zü zo shi, kütü thüzho süsü kütü zo. Sizü na no, mülü lo süzi no, lhü sü tü küdo lü de, ce püsa thüpo ri pü vo, u ce yo thi va, u külhü lü thüpo shu zo vo, u retire tso ta shi, shu tso küta, süzi zü ngo, le. Sizü na, süzi ta zü süsü thüna thüpü küzü ve ndi de se. Süzi ta zü, zü küsü ta mo, mai ko hi, lü münu no, süzi ta. Thüma thünomi pü thüpü pü kü thülü küta ce sa, mha pü mütü müta, mha pü rho müta, tu süzo ta shi zü pü lü phe küta na no, lü kütri ta zü troi le. Zü na quality, po ba quality hi, lü ra no, küdai, u külü kümha me mo chili, süsü küda li zo, süsü ve do. Süsa, hi ce mha pü po küba zü bi no, uko po zü sü ko ho pü po ve le. Ale, u külhü lü kütho thi süsü müzi lhü me ma, uko Gypsy Smith, ma küse mi pü, theologian mi pü no, "There are five gospels." Matthew, Mark, Luke, John uko si ba. Gospel da zo. Ali gospel püngu no idi bil hiba. Akal hing si da ko bi ne ko so ba register angos ya de. No ko leader di bil hiba ko tro ko mütü sümo de se. Five gospel no se se le. Akal hi no gospel püngu ne, akal hi gospel püngu ne, si zü na no münu no, süsü müzi no hüsü küdo, süsü lümo süba. Süsa uko tsihi uko kübüngi küta, pülizo global village, süzi lü küta süzü no TV ko lü, mobile ko lü mha ko püshi chizü di püshi zi ta südo ngo ba. Mi di bi zi sili süko sümütü se ba. Ali süko sümütü uko zo hi topic u jo te kütia to se lü le, zi ethics kütia le. Ethics. Mi zang kreza, u zang treva, u culture treva. Süzi ko hi u tho lü kütre mo sa. Mi zi thiva, mi zi ko, mi zi ko zi thiva, uko hi tia chin. Hako hopui süzi lü pheta züsa sülüsü no züsa uzho ma tu de. Multi religion, nani kütre zü mütü lü sa ko kümüza lhü küta, mi nani u nani sa tsi kütre ko na ne ko hi shoko ta, ko hi shoko ta, kümütü chizü thuo küto zü bile. Chizü thuo chade kütre shi ko chizü thuo küsü küto bizole. Hindu mi ko shi do, Muslim mi ko shi do, Christian mi shi do, süza uko mütü kümha zo. Süzi zü sübi zü u convince ba ve küzü, ha kütro le, ide se zü mi müzi da ve küzü kütro ba le. Ale uko no, Jesus is the way, the truth and the life. Jisu no sho kütho zo, mu na külhüro zo. I am the way, the truth and the life. Shi zü na no uko süsü müle. Jisu zo kümüsa, kala ke süsü ngo küto ba mo. Shi zü uko hi müle küzü uko hi ko hi mütsü müche no tha kübü künya zü küta culture shi lü kürhü pha de, religion lü kürhü pha kümüza lü küta tüle. Uko kümünu püpo uko tre sü no ujo ne be ma zü sa. Kürü lü küsü müzü ala hu no u choti vota, bobo kürü ta, hu mütse vota zü bi no phe zü je sa phe künu no u müdingi va ve zü tüle ba mo he, mo nu no kümünu pü yo. Mo nu thaso ve do do chi zü, süce sü pü sü no pü sa va mo, no ko külü süce sü po tü me, de sü li sem de le. U besüh phu zü sü sü kümünu pü mo do, u besüh küve ngo süzi moda zü mi nü küve zü le. U tü do pü ce vo Singapore lü zü pa zü lhüri da zü thüpu ko ka do pü mü zü mü lo za zü troi da. Sa thünu mi ko very zü troi da, u besüh ding da ka sü zü troi ya le, zü di da zü tsü ko zü cemi ya ko nyo lhü, lo kro kro zü nü ko zü sa di, sü zi da zü le, sü zü ka troi ngo le, na no mha münu küda mu süsü tü, süzi zü le ba le. Süzi mu hu mu je zü da mu shi. U kümünu pü tho, u na u do tho, u tü tü ce, süsü khasü do mu kü shoi di, süzi u quality süko sü lü no u besüh phu be bu do ho zü, süce pü küza ho mo zü.